Ere la, era la ch'uti'aq la siete monte, ke la ch'uti'aq ke'an chupa para que kupakitaj kiwach. We e yewa' keb'atin chupa. Kab'an pagar pa ya' y keb'atin ch'uti'aq chupa. E k'o la tilmon ruk' la jengibre, ere ri ujob', ri kaqatzaj qaqul, ere katajin yab'il wo'or, entonces e k'an preparación katijik. Ka'anik jun chari', ka'anik jun vas chike jun la familia e k'o pa ja. E la tilmon ruk' la jengibre, ruk' la almonix. Me jun chko la mera almonix, pues e uxaq ke'ek ruk'. Uxaq la almonix, uxaq la anix kamolik. Ere la yab'il wo'or kib'ij. K'an preparación na xa rok katijik. Es la ruk'am. Siete monte, pues e la ke la ch'uti'aq. E ke la ch'uti'aq ne chila'. May wa' e ri wari'. E wa siete monte ke'ek wa' ruk', ke'ek la rur, y ke'ek jun chik ram de wari' ri'. Wa' k'o ub'i' wa' tinta wa'. E wa' ke'ek wa' chi ruk'. E wari' ri' wa' re yawet wa unaw. Pe xa uxaq katzakik. E k'o ri' ri' e wa' katzak chike ri ch'uti'q keb'atin chupa, para que kewarik y keb'ab'taj y k'o tz'ak chikij, k'o la ron chikij kib'ij, ere wa' ri' ri'. E keb'atin wa' chupa, e kikunb'al wa' mejorana rub'i' wa' ri' ri'. Hierba cáncer, y wa kaq'lulik kati'on na kipa, katzak oxib' uxaq ke' chike. E katinib'al ch'uti'q wa', e k'o wari' ri' e katij wa' ruk' wa'. Wa' sí katij wa', jun vas katijik hierba cáncer y albahaca morada. E wari' ri' no ma e wa' la katijik. Katij wa' wo'or wa' che la yab'il k'o wo'or e katij wa' pe xa jun uq'ab', jujun uq'ab' katzakik. Jun rama katzakik, siete katzakik, jun hierba cáncer y wa hierbabuena, e wa' hierbabuena wa' oxitaq raqana'. E la hierbabuena ere la, re la yab'il k'o wo'or, tew, aq'. A k'o ri' ri' ma re wa' re baño wa' wari' ri'. La chilca. Ri wa chilca wa' re baño wa'. Bueno, katij ta, solamente katijik e wa' la pasin ere la. ¿Sa' re la pasin? La pasin ke la ch'uti'q. Pues sí, re atinem. Re atinem. Ere atinem ronojel la' juntir. E k'o ri' ri' e katij wa', he? ¿Sa' taq la re katijik kib'ij? Pe la' kib'i' ron, he. E wa tilmon. Ruk' wa sos. Ruk' wa hierbabuena. Ruk' wa utza'm aranxex chij. Y ruk' wa ri' ri' wa jengibre, jengibre kecha che, e wa'. Hierba cáncer, e wa'. Y la albahaca morada, e wa' katzak wa uq'ab'. Ajá. Y la almonix, we k'o la almonix, pues, jintaj, e la uxaq, cha' wari' ri'. E como uxaq katzakik, katijik. Preparar katijik. No solo e k'an sar taq k'o ri o kik'ow mora, kikita' pa ri aq' chikij, e kikitij wa'. Qatzij. ¿Sa' nawi kib'ij la chike la qas qacha', pacha' kakiyak uq'ij ralaxik wa qakunub'al? Tomo keta'am konoje, wa qas qasa' e k'o wara la vecino keta'am porque kima'j pa uwi'. Kitzukuj, ta min taj trik, trik, trik. A veces chik kin tzukuj, keqaloq'oloj, kaqaya chike. Kaqaya chike porque ke kik'o'm, o sea e nim yewa'. Jay la ruda sa' taq re, sa' taq la ruda la' re qanima'. Re qan, pero eri ma xa jun ramit, keb' ramit katij t'inik, manam en. Y la' ke la ch'uti'q, katzak chupa, re eri chb'ij wa'. Kaya' chb'ij la siete monte. Wa' re chb'ij siete monte la'. E wa' eri chb'ij wa', e ruda wa', e siete monte. K'an ri siete monte, ke'ek wa' wachil, kajwaxik, kajwaxik ke'ek ruk', katinb'al wa ch'uti'q, ka'an pagar che, ka'an chikij. Ma kajorjob' kij. Qatzij. Kajorjob' kij. ¿Jay la sik'ij, kachapb'ej ta la? E la sik'ij o ruk' mis la' re kipa la'. La' re kati'on taq kipa la', k'o ma, ¿sa' u'anik katij la' la? La' ne katij, pues utz katij, kaya' jun vaso are lugar katzakik. Pero xa keb' raqan. Kaya' k'o jun vaso re la ak'a kutija', y kajik che rupa, ka'an parte che ruk' la pam, o sea, la wa, la q'or. Ri'. Wa' kaputx che la aceite, jun la ak'a lik ya'nolik walijnaq rupa, pues que katzak ko juna keb' raqan jewa'. Kaya' che la ak'a, o ruk' jun chijmolit, kaya' che kutijo. Tob' e la nim, katzak ko jun manoj, kaya' na chijmol che kutijo. Y si katputataj, katzakik kutijo. K'o jach'ab' chik mis, saq wach, re ya' chi pa maj ri ixo'oj. K'o jun chiri' pero xa jun chik ko raqan. Wa' re' ka'an parte che ri kipa la ch'uti'q wa'. La sik'ij. La sik'ij. Y re ri' k'o ya' che la aqan, k'o anam presión, katzakik y katin junoq chupa. Kach'aj che pa k'o la le ri' che. Para anam lo presión kach'ajik, kach'aj che, katzakik, kab'ana chun. Na 2 pesos, na 3 quetzal katzak pa ya', y katin de igual chupa, kutij jun vaso, ka'an 1 litro, are jewa' chi, e kutijo, e kutijo la anam presión. E wari', e kutijo wa'. Macha América k'o jipilom. E wari' e kutijo wa', e k'o ri' ri' wa', ere la atinb'al ke ch'uti'q, re nim k'o aq' chirij, k'o pa ri aq'. Tomo katzak che. Katzak na manojo wari', y katzak na ri lo' jak, hierba cáncer e katzukux wa'. Ch'uti'q wari' ma katin chupa, ma re, y kewar che, ya xb'atinik kewarik. Qatzij. Kewar che wari', e wa' jewa' ka'an che. Wari', pues, wachis, k'intemel, may wa' e la sa' b'i wa' re tinta wa', wa' utz che chikop. ¿Sa' re la' kukunaj la' la tinta? Wa' re tinta, pues, wa' re ke la chikop o ucha pa accidente. Katzakik y kaya' chike. B'onte'ik kiqul. Wari' wa tinta. E wa' re yaweta, y re la pamaj kati'onik. Oxib' chi uxaq nada más katzakik. Jela' ri' li maltiox ri' che la. Jela'.